Tukolele, beto mpe tulete. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateya na biso na kati na ndako ya Nzambe. Mateya oyo tozali kozwa butu, moi, ntongo, pokwa, yango nde ekobikisa biso. Na yango mpe ekobatela biso moi mobimba na mokolo na lelo. Ba programmes nyonso mpe lingomba abongisi, biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Ya solo, lobi, mokolo na mardi, mokolo ya rencontre ya ba jeunes, toteyamaki mingi. Oyo tata mokonzi ya bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ayebisi biso, mpe maye toyokaki, maloba ya Papa Diangienda Kuntima. Tobanza soni ndenge tolandaki yango, na oyo tolandeli yango awa na Nkamba, na oyo tolandeli yango na ba télévisions, ba radios, na ba téléphones. Maloba ya Papa Diangienda Kuntima ezalaki très clair. Wana nde ezo ko édifier biso. Mpe emonani ete manso Papa Diangienda alobaki na maloba na ye na cassette to na bande, ezali nde makambo oyo ezali koleka na kati na lingomba na mokolo na lelo. Yango biso nyonso tozala mayele. Mama ya likambo, tolanda ndenge Papa Simon Kimbangu Kiangani, oyo lelo oyo aza na mvwala lulendo, alobaki na biso te tozala wapi. Yango kaka. Po Papa Simon Kimbangu Kiangani a marcher monter, biso nyonso tozala na nsima na ye. Nabanza lobi na maloba ya Papa Diangienda Kuntima, esika moko alobaki ete awa ayaki na Nkamba, afandi, abafandi pendant 5 mois, amoni batata mosusu, bamama mosusu, ayebi ye malamu ke azali mondimi. Mais nzoka nde akoma pasteur, akoma sœur, akoma nlongi, akoma nkengi. Tolandaki to tolandaki te? Awa, nayebeli bango na po soki bazali bandimi. Kasi ayebeli bango na mosala wana te. Mpe na suka aye koloba, moto ndenge wana mpe aza na bandimi oyo azali kokamba. Sikoyo moto wana ayibani epai na kati na fonction. Et puis, aza mpe na bandimi na ye. Bongo bandimi wana akokende na bango wapi? Tolandaki te, tolandaki te? Donc, éducation makasi. Maye manso babakoleka na kati na lingomba na makolo ya lelo oyo. Tosalaki ba enregistrements, toyokaki manso wana. Na ntango soki yo oboyi na yo mateya ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, zwa kaka message ya Papa Diangienda. Ezalaki lobi, landa yango malamu, eko fixer yo ndenge nini, position nini okoki kozalela. Te, bandimi wana oza kokamba bango nyonso, oza kokamba bango na nkombo ya Tata Simon Kimbangu. Kasi bandimi wana olakisi bango Nkamba te, bayebi Nkamba te. Donc, wana nde liteyi makasi, insistance ya Papa Diangienda, mabondeli mpe mibeko. Mabondeli mpe mibeko. Tobanza ete tozali koteyama, mateyi nde ezali kopesama, ezali nde mpo na biso nyonso. Ntango liteyi ekweyi, soki osalelaka nzela wana ya mabe, tika nzela wana ya mabe. Soki mpe liteyi wana ekweyi ete na ndenge ya malamu, continuer kosalela na ndenge ya malamu. Po biso nyonso, miso na biso na Yelusalemi. Ndenge ye moko Papa Diangienda alobelaki yango ete, yo okoma pasteur, okoma selo, okoma boye na bandimi na yo, kasi oyebi Nkamba te ndenge nini ekoma. Oyebi Nkamba te ndenge nini ekoma. Yango na esika wana nde liteyi to mateyi makasi oyo tozwaki lobi, malamu tosimba yango malamu. Yango nde ekobikisa biso. Tolandi baprogramme oyo ezali na ntina ya botongi mpe kolona mpe kobokola, ndenge Tata Molimo Mosantu azotinda biso. Yango mpe Papa Diangienda lobi alobelaki, tozala ba mendiant te. Tolandaki te, tolandaki te? Tolandaki. Donc, na misala na biso, ndenge baza kotinda biso, Papa alobaki malamu, tokende te na moto oyo ke ozokende kosenga, et puis ye mpe aza koloba ke, voilà, oyo aza kotungisa nga, pesa ye mbongo, mon argent. Ah, Papa alobaki ete ndenge wana balingi te. Oyo alingi kopesa na motema moko, ayebi ete Yelusalemi ezali kotongama, ayebi ete Nzambe azali, dîme ekozalaka, wana oya te. Mais oyo bakobenga biso ba mendiant te. Esika wana biso bandimi tozala malamu, mayele, na esika wana tozala mayele. Ndenge bapapa baza kotinda biso na kati, na mabondeli mpe misala, kolona mpe kobokola. Lobi Papa Diangienda alobelaki yango mingi. Yango afungolaki ba chantier, ete bakende kobenga biso ba mendiant te. Papa Diangienda ateyi biso mingi. Programme oyo toyoki, kinzungidila, lelo toza na nsinsani. Papa Diangienda alobeli yango kaka na maloba na ye wana, ete solo ba association ezali mabe te, mais ba association wana mpo na ko encadrer. Quand on dit encadrer, elakisi ete, po ete tokende na banzela ya mabe te. Ba tribu nyonso ya mokili, bamboka nyonso ya mokili bazali na elembo ya Tata Simon Kimbangu. Oyo esika tobebisaka, tosalaka mabe na Papa Simon Kimbangu, yango toza komona ke toza kosenga bolimbisi awa, mingi baza kosenga bolimbisi. Na ntango wana basengi bolimbisi, po ntango bosali mabe na nzoto ya Tata Molimo Mosantu, bomengo nyonso ekimi biso, ekimi bino. Po ete ekoka kozonga, faut kosenga bolimbisi. Ntango wana bosengi bolimbisi na ndenge ya malamu, ya solo, omona Tata Molimo Mosantu mpe azongisili bino makambo nyonso wana. Yango soki totali malamu, yango na 1988, yambo Papa Diangienda ya kofanda na Nkamba, alekaka na Mbanza Kongo. Na Mbanza Kongo alekaka, alobelaka makambo ya Kulumbimbi. Kuna na Kulumbimbi, na Mbanza Kongo, nde esika tobungisaka manso. Ndenge tobungisaka yango, bato ya mayele batikalaki kozwa yango, bake na yango na bamboka na bango. Papa Diangienda yango alobaki ete faut tokende korécupérer biloko wana, kasi na nzoto mpe na molimo. Nyonso ezongela biso awa. Yango tozoyoka Papa Simon Kimbangu Kiangani azoloba ete tokokende Kulumbimbi, pamba te biloko wana nyonso nanu ezongi te. Wana nini? Nanu tosengi bolimbisi te na likambo wana. Yango likambo ya Tata Nzambe solo, malembe malembe, ndenge okendeke malembe malembe, mpo Tata Nzambe alobi ete likambo nyonso na ntango na yango. Soki ntango wana ekoki, tokokoma kaka, mpo ete bomengo nyonso wana, biloko nyonso wana ekoka kozongela biso. Moto alembolaka likambo wana na ntango wana, Papa Mfoko, oyo babanda kobenga Toko dia Mbote, ye moto abanda kolembolela biso likambo nyonso wana. Maloba nyonso wana tobombaka yango, bilili nyonso wana tokobombaka yango. Ntango na yango soki ekoki, tobimisi yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tolanda, tozala na nsima na ye, tozala na nsima na ye. Donc yango nde tobisi Kinzungidila nsinsani na yeto wu mu 14 heures, ka diambu dia nkaka ko, nti wa nioka banda ye bandakasa mu ntungulu ya bifulu, bifulu biawonso bia bisinzo. Yo tutalomba ya bina mu nsi za nda, mu Kinzungidila, na ntangu yina bakidi fila. Kadi encadrement yoyo kwa Papa Kisolokele yandi mosi yatuka. Ngeye musi Kinzungidila, kadi bikoba bia walongoka mu mafumu, ka bazolele mana ko. Ndwinu za ngolo za malavu, mana mawonso kaka mambote. Mana bapapa basadila kimpa kiokio, basadila kimpa kiokio, encadrement. Yo Papa Simon Kimbangu Kiangani mpe kazolele ko vo, mu Kinzungidila tunavutukilila kunwa malavu, fumu dia ngolo, forte. Kadi wunu kiki matoko maza vwanda mu Nkamba, mu kuma kia salu, vo soloka na Mwanda Velela, kansi batanginina ka nsinsa vo, kuna nwenge malavu, kuna nwenge mafumu, mu mawonsono mafuti kwiza mu Nkamba, mpasi. Tolobi moke na Kikongo, mpo na Kinzungidila, mpo lelo eza nsinsani na bango. Papa Kisolokele mbuta alobaka ete bana ya zunga, il faut bazala na bizaleli ya malamu, surtout insistance. Komela makaya ya makasi te, komela mpe masanga te. Tala makambo minene oyo ekweyelaki biso na mikolo euti koleka. Mokolo na poso, motard ake komela masanga, mais mwana afandaka na Nkamba. Oyo ekei kosala Tata Molimo Mosantu, baboti na ye bazali awa na Nkamba, mpe bauta epai mosusu. Moninga asombi moto, apesi ye, wana bazwaka mpe lisungi. Mwana wana soki ameli makaya makasi te, soki ameli masanga te, mwana ye akumba kitoko eza te. Ake komela. Komela amelaki wana, azwi baclient, akende kotika bango na zone. Excès de vitesse, akutani na motuka. Motuka oyo akutanaki na yango, motuka etelemi, ye na vitesse wana ake komibamba na motuka. Mwana azalaki na kati na moto, asoti, akokokwela na motuka na ndenge ya mabe. Ah, quelques heures, mwana akufi. Ye moko mpe motard abukani soki mbala misato. Na bamama mosusu mibale bazalaki wana, bango nyonso babukani. Wana lifuti nini oyo tozwi? Mpe makambo ya boye na kati na Nkamba, yango nde batata bazali kopekisa. Yango batata bazali kopekisa. Est-ce que makambo ya ndenge wana malamu? Yango tozolobela yango ntango nyonso. Yo oyaki mpo na likambo ya Tata Nzambe, kasi okoti na banzela wana. E yo mwana Kinzungidila, yo moto opesi ye biloko wana. Mateya toza kopesa publiquement nde yango wana. Po toza koteya na sese, tozali koyoka te. Malamu ezala publiquement boye, po ete biso nyonso tozwa mayele. Na biso bapèlerins toye kofanda na Nkamba, na biso bana Kinzungidila. Donc, ezali sens wana bapapa balobaki ete bino bajeunes ya Kinzungidila, faut boteyama. Boteyama. Ezali te ke mopaya ntango kouta, aya kokuta makambo ya ndenge wana. Est-ce que ndenge wana malamu? Yango toza koteya. Mpe momesano na biso, ntongo nyonso tokozalaka na nsinsani batata na bamama na ntina na bosombi mazout, po ete misala mingi eza kosengela bamazout. Ndenge kaka okokeli, topesi nde po tosala misala nyonso, misala nyonso ekende na biso liboso. Tosilisi bola ntongo lelo, o kombo Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Au nom du Père, qui, Papa, qui, Solokele Lukelo, mon modèle politique, du Fils, dit Papa Dialungana Kiangani, notre Seigneur Jésus-Christ, mon modèle scientifique, et du Saint-Esprit, dit Papa Diangienda Kuntima, celui-là même qui est donc sa divinité, Tata Simon Kimbangu Kiangani, Tata Nkwa Tulendo, le divin glorieux, le père et chef spirituel, représentant légal de cette institution divine, ici de cieux, matérialisé sur terre depuis le 16 avril 1921, Tata Simone Kimbangu, Tata Nkwa Tulendo, donc mon modèle spirituel. Mes chers amis, nous sommes aujourd'hui le mercredi. Le mercredi 24 juillet, l'an 2024. Tel est le mode calendaire issu du pape Grégoire, donc le calendrier grégorien. Mais nous, dans le cadre de cette nouvelle civilisation, le kimbanguisme, le kimbanguisme, que Tata Kimbangu, qui est donc le Saint-Esprit, le Paraclet, le Consolateur des peuples opprimés, celui-là qui est venu nous donner cette science qu'on appelle le Mandombe, et de cette science où il nous a disposé un autre mode calendaire. Dans le mode calendaire de Tata Kimbangu, nous sommes en l'an 103 du kimbanguisme. Le mois, c'est le mois de Sivu, comme on dit, Kisivu, Sivu. Donc, le mois de Sivu, le jour, c'est le jour de Mbasa et on est le 20e jour du mois de Sivu. Mes chers amis, en tout cas, je vous remercie de votre attention pour être avec nous, pour nous suivre dans nos communications, tel est notre devoir bénédictionnel. Ça, c'est un devoir bénédictionnel. Pourquoi devoir bénédictionnel ? Parce que nous, comme nous sommes montés en Nkamba pour la première fois physiquement depuis notre retour sur terre, c'était en l'an 2012. Arrivé là-bas, notre séjour au départ prévu pour un mois, nous sommes restés 5 mois. Et nous avons reçu des mains de notre créateur, Papa Simon Kimbangu, trois brevets de travail, de capacité de travail. Le brevet, le premier était celui de l'école biblique de Nkamba. Le deuxième était celui de renforcement des capacités de l'Union de la jeunesse kimbanguiste. Et le dernier, celui de la communication. Je suis le média. Donc, les médias, quand on parle des médias, c'est-à-dire toutes les structures communicationnelles de Tata Kimbangu, qu'on appelle Preski, Ratelki, Kimbanguisme Info, Gazepki. D'ailleurs, à propos du Gazepki, j'ai ici un opus que papa, le monde éditorial ici, j'ai des revues qui sont sorties. J'ai le numéro 22, le numéro 22 de Gazepki et le numéro 21. Je vais vous mettre ça en face pour bien voir. Papa Simon Kimbangu, dans le cadre de communication, ici, nous avons le numéro 22, Gazepki numéro 22, dont le thématique était Dieu provoque-t-il le chaos ? Voyez-vous, c'est la page 2 et 5. Et le numéro 21, c'est le numéro 21, donc, Gazepki numéro 21, c'est les structures de communication donc, de Tata Kimbangu, la place de la femme dans l'église kimbanguiste. Voyez-vous, donc, ici, nous avons ce structure de communication, Papa Simon Kimbangu nous donne cette charge de apporter, de rendre public son oracle, son propos, parce que son propos fait force de loi. Vous avez suivi tout à l'heure son conseiller direct, que j'aime bien le dire en Kongo parce qu'elle est plus parlante, Tata Nwengisi. Lukufi, lukufi, Tata Kimbangu Kiangani, Tata Mwanda Velela, Papa André Menza Kiangani, qui nous a rappelé un certain nombre de choses. Surtout l'oracle d'hier, lors de la rencontre internationale de l'Union jeunesse kimbanguiste en Nkamba, où il est sorti beaucoup de choses. Nous revenons dans les détails un peu plus tard. En tout cas, allez sur votre plateforme, vous allez trouver des informations dessus. La Ratelki Nkamba officielle et nous également, avec nos petites moyens de bord, en tant que membre de Ratelki ici en France, sous la coordination de Papa Paul Distingué Diamalonga, nous avons essayé de récupérer ces fichiers où nous avons éclairé différentes structures de médias sociaux où nous arrivons grâce à cela à atteindre un large public. Donc, Papa Simon Kimbangu a un souci clair. Il a dit hier, nous devons être derrière lui. Nous, on est des aveugles. Nous, on est des créatures. Lui, c'est le créateur. On n'a pas de capacité d'être aveugle. C'est impossible. Non. S'il vous plaît, papa et maman, depuis nos trois glorieux, on disait toujours, bah, Papa Simon Kimbangu, Papa Kimbangu, Papa Kimbangu. Les trois glorieux, Tata Kisolokele, Tata Delonga, Tata Ngela. Nous sommes derrière. C'est-à-dire que c'est eux qui voient. Beto bampofo kutu tunina. Ka tumwananga kweto ko. Bwe lumbu wunu tukala ye ntwadi ye bawu? Ka bukalanga ko. Hein? C'est derrière. Beto ku nima kia bawu. Kadi bawu ma sema beto. Mwene, i diawu di Tata Kimbangu, il faut lukutakanu lumene. Excusez-moi, je compte en langue naturelle du Congo. La réunion, comme on dit, l'assemblée extraordinaire du 8 juillet a pris fin. Il a donné charge à ses ouvriers, comme qui dirait, ses serviteurs, d'aller repentir ce qu'ils ont eu, de les répandre, d'aller plutôt étendre son message, d'aller la porter à nous les disciples, nous les enfants qui sommes de par des pays outre Nkamba. Voyez-vous donc, papas et mamans, sans plutôt tirer en longueur, en tout cas, je vous remercie. Je signale donc ce journal, le Gazepki, vous pouvez l'avoir, les contacts sont, pour avoir le journal, la Gazepki, c'est Maman Hélène Mbuku, la révérende pasteur Hélène Gisèle Mbuku. Son email, c'est helene_gisele@yahoo.fr. Son numéro fixe, c'est le 02 22 93, autrement dit 93 17 88. Son téléphone portable, c'est le 06. Pour ceux qui sont à l'étranger, c'est le 33 6 75, autrement dit 75 44 17 50. Donc ça, c'est les contacts pour avoir la Gazepki. C'est un journal au niveau de l'église Tata Kimbangu qu'on appelle Gazepki, donc la gazette kimbanguiste. Ainsi, d'autres contacts, c'est Maman Cielo de la paroisse de Creil. Ici, d'ailleurs, je tiens à... Attendez, il y a ça, Mfumu a Mbanza qui parle. Un instant, s'il vous plaît. Attention, Mfumu a Mbanza a repris la parole. Ah, le son est problématique. Ah, pas, excusez-nous, hein, nous avons quelquefois des problèmes techniques, hein. Ici, d'ailleurs, nous voulons lancer un appel pour ceux qui peuvent nous aider, pour ce qui est de l'outil du travail, à Nkamba, là-bas, on a besoin de matériel. Hein. Voilà, mais c'est juste, c'est l'animation d'une scène qui se déroule là-bas. Voilà, je disais tantôt, ici, pour ce qui est donc de la Gazepki, hein, c'est la présence d'honneur de ce journal, c'est Ngudi a Longo, Nkaka Mwilu Kiawanga, la conseillère directe de sa divinité, qui d'ailleurs, hier, avant-hier, dimanche dernier, elle a rassemblé, elle était présente avec ses enfants de Ngaliema. Ngaliema, la commune de Ngaliema à Kinshasa. Ainsi donc, je disais tantôt, pour ce qui est du contact de la Gazepki, veuillez contacter donc Maman Cielo, qui est de la paroisse de Creil. Parlons de la paroisse de Creil, s'il vous plaît. Il y a Papa Walombwa, donc le pasteur responsable, qui a d'ailleurs perdu sa sœur. Ici, papa, vraiment, par le truchement de moi, ton fils, je voulais, ton grand, ton petit frère, te souhaiter toutes mes condoléances. Mu diambu tulwakidi kadi ngudi eto tusisidi, bampangi, kuna Lukengo. Alors, donc, Maman Mylène Flore Rambanu Kalaka, Maman Mylène Flore Rambanu Kalaka, son email, c'est MY, donc c'est Mylène, hein, my_rambanu, HAMBANOU@yahoo.fr. Son numéro de téléphone de contact, vous pouvez l'appeler au +33 3 44 75 67 60. Je répète, +33 3 44 75 67 60. Ça, c'est le numéro de contact de parmi les distributrices, hein, pour pouvoir avoir ce recueil, hein, ce recueil de la Gazepki, c'est un bimensuel de la presse kimbanguiste en République française. Donc, bimensuel de la presse information kimbanguiste en République française, Gazepki, hein. Le siège, c'est 5 rue Pierre Brossolette, 60100 Creil, à Creil. Donc, Maman Hélène Rambanu, Mylène Flore, c'est Kalaka. Elle habite donc là-bas. C'est à elle qu'il faut contacter pour ce qui est donc de ce journal. C'est le plus, l'autre, elle a un mobile, WhatsApp, +33 7 58 84 36 52. Je répète, +33 7 58 84 36 32. Plutôt 52, excusez-moi. Alors que c'est la Gazepki. Ici, par exemple, quand je parle, je prends le numéro 21 par hasard, hein, le numéro 21 qui est ici. J'ai eu le contact du cadre qui travaille dans cette structure, le papa, le docteur, le professeur Wazina Ndefo, hein, celui qui m'a bien fait le plaisir de me l'envoyer. Papa, au professeur, merci beaucoup à cet effet. Maman révérende pasteur Hélène Gisèle Mbuku, c'est elle, l'éditorialiste de ce journal. Pour faire état, en exemple, cette ngudi eto, maman, je l'appelle souvent Maman Lusala, Lusala Tata Kimbangu, Lusala, parce qu'elle est la plume de Tata Kimbangu. Elle est calée dans la langue de Molière, elle maîtrise la langue de Vaugelas. En tout cas, ici, pour anecdote, bon, pas anecdote, mais pour, par exemple, ici dans l'éditorial concernant, je prends la place de la femme dans l'église kimbanguiste, à la page 6 et 7. Mais l'éditorial était quoi ? Maman, tu me permets, maman pasteur, depuis là où tu es à Rennes, bonjour maman, ma très chère maman, grande sœur. Ici, maman révérende dit quoi ? Tout ce qui sort de la bouche de sa divinité, Papa Simon Kimbangu, n'est pas à classer dans le registre de paroles insignifiantes ou endormeuses. Il ne nous berce nullement d'illusions à longueur de journée, mais plutôt, en tant que créateur du ciel et de la terre, il nous initie par son riche et humble enseignement à mieux le connaître, à pénétrer plus en avant de notre compréhension afin de découvrir la valeur majestueuse de sa personnalité. Dans sa plus grande simplicité, il ne nous parle pas de lui en employant le je, premier pronom personnel, mais il utilise la majeure partie du temps le troisième pronom, il, en parlant de Dieu, ou il se sert du troisième pronom personnel du pluriel, ils, donc avec S à la fin, lorsqu'il désigne nos papas, à savoir donc mon modèle politique, Papa Kisolokele Lukelo, mon modèle scientifique, Papa Dialungana Kiangani, et mon modèle spirituel, Papa Diangienda Kuntima, qui sont pourtant lui en trois. En de rares fois, il est arrivé qu'il mentionne aussi le nous. Exemple, biso tolongi. Tout ceci est pour démontrer, sous le couvert de plusieurs formes, que tous les jours, il nous parle de lui en tant que Dieu sublime qui se dévoile tout le temps en fait. Mais que nous le comprenons pas du tout. Soyons désormais plus attentifs, plus analystes de ses propos quant à sa manière de s'exprimer. L'Éternel est fait de cette lumière absolue qui nous parle du ciel et de la terre. Il nous offre une chance de mûrir, puis d'accéder à notre première vérité et de comprendre. Semblable au maçon qui élève des murs d'une maison, le chef spirituel hisse parfaitement, bien, patiemment, notre foi à un niveau qu'il souhaite supérieur. Il nous revient de devenir des élèves très attentifs dans cet apprentissage de la vie spirituelle qui nous est offerte sans payer des droits d'inscription. La libération du cœur est une action qui se tisse graduellement. Il était une œuvre bordée de patience, de volonté et de simplicité. En effet, sans humilité, on ne parviendra à aucun résultat positif, car le chemin qui mène à la repentance est parsemé d'embûches, d'obstacles de tout style. Il est donc capital de ne pas rater l'initiation à la parole divine par laquelle on reçoit une qualité de sève qui ne se distribue pas anarchiquement au coin de la rue ou à un autre endroit aussi insolite. Ne nous fions pas aux miroirs déformants que la société humaine nous propose à foison et qui nous font tomber dans le piège d'un monde éphémère qui nous happe et referme ses tentacules sur nous. Nkamba, New Jerusalem, Nkamba, la Nouvelle Jérusalem, la ville de lumière, n'éteindra jamais sa luminosité. Donc, kia, la lumière, sa luminosité, car elle est le phare dont les faisceaux illuminent le chemin des perdus de l'univers. Souveraine, sous une voûte céleste, protectrice, elle regorge, donc la Nouvelle Jérusalem Nkamba, elle regorge de merveilles spirituelles, dissimulées au regard de l'homme. Elle est la dernière gare où descendent les morts qui se font enregistrer par leur carte chrétienne et attendent le tri sélectif pour connaître leur ultime sort. Puis, destination, les vivants se rendent à Nkamba, vont y chercher la purification de tout leur être. Tout ceci pour conclure que Nkamba Jérusalem, donc la cité de paix, parce que telle est la signification de Jérusalem, Yerushalem, la cité de paix, Shalem, la paix, n'est pas simplement une cité terrestre, mais que c'est plutôt une grande dimension en splendeur du royaume des cieux. Le monde est devenu une sphère drapée par une concentrée de maux au centuple. L'ossature qui la soutient est à présent fragilisée et menace de s'écrouler. Une vague de fléaux engendre un déséquilibre extraordinaire qui fait osciller tout ce qui est structure, tout ce qui structure plutôt la vie de l'être humain. Hélène Gisèle Mbuku, rédactrice en chef et pasteur en charge de l'évangélisation. Voilà ici l'éditorial que je vous donne mon exemple de ce Gazepki, la gazette de la presse et information kimbanguiste. Papas et mamans, en République française évidemment. Mais si, ici donc, je vous ai fait état de comment Tata Kimbangu, qui nous charge en tant que médias, les médiaki. Quand je définis le mot médiaki, c'est-à-dire le médiaki, c'est une structure qui plafonne tout ce qui est de la communication dans la nouvelle civilisation du kimbanguisme. Parce que le mot média, c'est messager. Papa Kimbangu nous appelle les disciples, les messagers pour, le E là, c'est évangélisation, donc la bonne nouvelle. Nous, on n'est pas là pour venir parler tout ce qui est distraction, qui, non, nous, on est là pour édifier les âmes, rendre la foi des humains parfaite, c'est-à-dire qu'ils croient en Nkamba, que Papa Simon Kimbangu Kiangani est Dieu le Saint-Esprit, et que Papa Mfumu a Mbanza, Tata Nsongi a Nzila, qui est donc sa disposition physique de nouveau sur terre, Papa Dialungana Kiangani, le Christ et Jésus. Voyez-vous, c'est là notre leitmotiv, hein, en tant que disciples. Donc, les médiaki, c'est des messagers pour une évangélisation. Évangélisation, donc évangile. Le E là, c'est l'évangile. E, c'est comme le E, le ewaglion. D'ailleurs, nous, en Mandombe, nous les décortiquons autrement. C'est-à-dire que il ressort plein de choses dans la lettre E. Voyez-vous ? Ewaglion, donc la bonne nouvelle. Nous, on est là pour donner la bonne nouvelle, pour pacifier les âmes des humains sur terre. Voyez-vous ? Donc, l'ewaglion, donc l'évangélisation, divinement, l'évangélisation divine, qui est venue sur Tata Kimbangu. Le divin, il est unique. Il s'appelle Tata Kimbangu Kiangani. Il n'y a pas d'autre. Kavena wa nkaka ko. Yandi i nkaka Kimbangu, wavutuka diaka. Donc, batele de vous, ah, tu comprends diaka. Et donc, pour une évolution divinement inspirée des activités du kimbanguisme, donc le A, activité du kimbanguisme, médiaki, donc les médias, les messagers pour une évangélisation divinement inspirée des actions de Kimbangu. Mais l'inspiration, nous devons être en phase avec lui. Parce que moi, je me souviens, Ngudi a Nlongo, Nkaka Mwilu Kiawanga, quand il nous a ramené la radio-télévision kimbanguiste en 2003, elle est montée dans les studios. Allez voir les images, c'est disponible sur mon compte, différents comptes, différents comptes médias. Papa Ngudi a Nlongo, Mwilu Kiawanga, quand elle monte, la causée directe, à la veille du départ pour Mbanza Nsanda, elle rentre dans le studio de la Ratelki. Je me souviens, à l'époque, mon confrère, papa Mavambu, qui était là-bas, qu'on avait envoyé pour la charge technique, pour la formation. Ngudi a Longo, dans son propos qu'elle prend dans le temple, dans le studio de la Ratelki, il dit, nous, biso radio ya biso oyo, ezali mpo kopanzasanga malamu. Sango ya malamu, pas ya mabe, ya malamu nde. Po mika isansu anga ko. Mabe bokolaka yango te. Toye mpo na kopanza sango oyo ya malamu, ekosalaka ndenge Paki Sokolo alobaka. Voyez-vous? Donc, voyez un peu, c'est dans ce sens-là. Donc, média du Tata Kimbangu, c'est cette média, cette communication qui permet de pacifier les âmes. Qui permet de pacifier les âmes et non les distraire dans des pratiques inappropriées. Notre mot d'ordre, c'est quoi? Nkamba, Nkamba, Nkamba. Vo ka wena ye Nkamba ko, bu tusidi, nge ko kadila bu tusidi. Mabundu ma mu nza bavwidi vundu bia, nzo zau za yongi. Enfin, nzo za bavwandilanga. Wenda ku Vatican, ba catholique. Wenda ku la Mecque, ba musulman, islam. Wenda ku ba anglo-saxon, ba protestant. Kutu bau, ba protestant, ka bakalanga diaka ntwadi beni ko. Mais beto tuvwidi Tata Kimbangu, wayiza muna Nkamba Yerusalemi, kuna bayambidi nge Mfumu Yesu. Hein? C'est un Nkamba. Le Nkamba, c'est le son de l'univers. Nkamba i ntima wa nsi a nza. Ntima nsi. Kuna kwena mawonsono. Mu nge vo na Nkamba ko, ko ikadila nge muntu. Ngeno wewa Tata Kimbangu, Kimbangu. Mais Kimbangu vwidi yani nzo. Wiza fioti. Eh? Tata Kimbangu vwidi yani nzo. Nge vwidi nzo ko, ko ikadila bu tusidi. Excusez-moi, enfin, quiconque vous a entendu ça, non? Je reviens sur kikongo. Donc, papa, ces moments, sans plus tenir en longueur, c'était donc cette communication matinale de ce jour. Donc, vous trouverez pour vous étayer un petit peu concernant la Gazette Ki. Donc, ici, par exemple, le numéro 21 fait état, donc l'éditorialiste, je viens de lire, de notre révérende pasteur, Maman Hélène Gisèle Mbuku, la différence entre cet esprit et cet esprit. Hein? Il y a, pourquoi suis-je, pourquoi, ah, bana ba diaka, pourquoi suis-je kimbanguiste? Voilà, c'est une thématique qu'on aborde ici. Une autre thématique, voilà, le numéro 5 et 6, la page 5 et 6, on dit la place, hein, pourquoi je suis kimbanguiste? À la page 6, ici, il est état, la place de la femme dans l'église kimbanguiste. Suivant. Voilà. Ouais, parce que je vous montre, hein, c'est le numéro ici, c'est le numéro 21. Hein, la place de la femme dans l'église kimbanguiste. Hein, c'est ici, là. Vous voyez? On en parle ici. Hein, c'est l'article. Donc, je vais donner les contacts pour ceux qui voulont s'en procurer. Allez voir, donc, Maman Cielo, là-bas, la paroisse de Creil, Maman Miflore Hambanu Kalaka, je vous ai donné différents contacts, hein, pour vous procurer celui de la Gazette Ki. C'est l'analyse qui a été faite. Ici, par exemple, un autre article qui parle, qui pouvait comprendre l'identité de ces trois hommes. Voyez-vous? Hein, tout ça, c'est pour nous édifier. Le site de Tadi, hein, le site de Tadi, hein. L'autre, ça c'est le commentaire, hein, dans le commentaire, Kimbangu, ses paroles de septembre 1921. Voilà, Mbanza Nsanda, c'est ce fameux oracle de Tata Kimbangu, le oracle défi là. Hein? Le quatrième génération, papa Simon Kimbangu, la quatrième génération et le péché originel. Ça c'est le numéro 21, hein, donc de la Gazette Ki. Voyez-vous, ici c'est Tata Nsongi a Nzila, synthèse du message circonstanciel du 7 mars 2023. Hein? C'est papa Simon Kimbangu Kiangani, synthèse du message dominical du 19 mars 2023. Voyez-vous, donc, vous direz, il y a plein de documents, des informations concernant la Gazette Ki, la Gazette de la presse information kimbanguiste. Ici, il était fait état, par exemple, la dernière fois, notre docteur, le Mutabitu Vwidi, qui avait mis en occurrence la pratique maçonnique de ceux qui sont venus apporter le message de Tata Kimbangu ici, chez nous, au Congo. Hein, ils n'avaient rien à voir avec le Christ, ils avaient un autre message, un autre projet, mais en fait, ils ne parlaient pas de Tata Kimbangu, de Dieu, c'est Jésus-Christ en vérité, voyez-vous. Une autre, Kimbangu Kiangani en est le révélateur. Hein. Moment tourmenté, ouais, c'est la tribune. Et il y a plein de rubriques, par exemple, un petit poème, vous trouvez par exemple le poème de l'envoyé spécial. Hein, ça, c'est notre maman, la érudit, notre révérend pasteur, elle est très inspirée. C'est une montagne lusala Tata Kimbangu. Par exemple, ici, je vais faire état de ce petit poème. Elle dit quoi? Maman Hélène Gisèle Mbuku. Kimbangu, l'envoyé spécial. Dans le terroir des anciens à Nkamba, l'esprit consolateur très humblement se manifesta sous l'apparence d'un rejeton noir qui s'appelait Kimbangu. Le révélateur, dans l'œuvre étendue, prit racine. Le 6 avril 1921, l'envoyé devint martyr selon les desseins divins. Le message très puissant qu'il apporta aux hommes noirs, qu'on appelait donc noirs, moi j'ai tout dit que le mot noir, nous le réduisons un peu actuellement parce qu'il est un peu péjoratif, on est des Ndombe, hein ? Ah, excusez-moi donc, mes amis, je vais pouvoir interrompre. Je disais tantôt, je m'excuse, hein, c'est les communications qui arrivent en live comme ça. Ainsi, le message très puissant qu'il apporta aux hommes noirs balaya leur incertitude et traça comme sur un parchemin les grandes lignes de leur destin. Il leur apprit à revêtir l'armure de la foi au matin de la répression, à se cuirasser contre le déferlement du venin de la haine qui se déversait sans jugement. Sans jugement, sans jugement. Tata Kimbangu guida les combattants de la foi vers les chemins de la bénédiction, passant par la loi. S'il était le Saint-Esprit, il est le Saint-Esprit, il est le Saint-Esprit, venu pour habiter dans la conscience des hommes et pour fortifier leur confiance en l'Éternel, qui est l'unique maître de l'univers. Le mystère de l'envoyé spécial du Christ sortit les siens de l'enfer. La flamme de la lumière glorieuse n'a pas vacillé. Elle s'est élevée en un fier et solide monument, prix de la rançon, de la reprise et remise du bâton du pouvoir de l'œuvre salvatrice, a rassemblé les brebis en détresse qui, sous son ombre protectrice, ont hissé bien haut le flambeau de l'indépendance éternelle. La sagesse qui fortifie comblera la race, donc les peuples humains premiers élus, qui érigera l'Église universelle. Voyez-vous, chers papas et mamans, l'un des petits rubriques que vous retrouvez dans ce journal, la Gazette. Je rappelle le contact, donc, contactez Mama Selo Mylène Flore Rambanu Kalaka au 33 7 58 84 36 52. Merci à vous. Je vous souhaite une très bonne journée. Que sa divinité continue à nous inspirer afin que nous puissions toujours être, qu'il soit toujours fier de nous dans notre devoir que nous avons accepté de le suivre aveuglément. Lui devant, nous derrière. Lui devant, nous derrière. Lui, Tata Simon Kimbangu Kiangani devant, nous derrière. E beto bien, e beto. Tuna ye Mwanda Vela. Fokol. Stomon.